Baby, nadi khlaiba? क्या करेगा हनी, ऐसे ही बैठा है। ओ, अच्छा, अच्छा। बेबी, बोलने का तो मन नहीं, क्योंकि तुमको दुख लग जाएगा। बोलो, बोलो, क्या हुआ? बोलो, बोलो। TikTok giri kha, pura India ha ban khlai khlakha. Nadi, TikTok ban khlai kha? Honey, na khlai ma kho ang la duha la, ang la video slam ma kho, nadi khlai ma kho ang la boring jama kha thi. Ning la PUBG 24 hours mlao hi mlao hi dong na, ang khe phone bo khlai nang niya, message bo khlai nang niya, nadi khlai ma kho. Baby, ang phone khlai nang da, ang message khlai nang da. दे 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 जादू। फोन नहीं किया, मैसेज नहीं किया तो मैं तो direct boyfriend change कर देगा। हैं? आइला।